يقول أحد الصحابة رضوان الله عليهم، يقول: "ما لقيني رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا وتبسم عليه الصلاة والسلام". هذه هدي النبي صلى الله عليه وسلم، عندما يلقى الصحابة يتبسم عليه الصلاة والسلام. فأنت تبسم يا أخي. أيوة، نعم. Лугьузва сагьабиди, Аллагь рази хьуй адалай, гьар сефер Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم вичиз акурла, вичин чине хъуьредай тир лугьузва. Ва чине хъуьруьн садакьа я. Лугьузва хьи, шейхини, чине хъуьрена кӀанда, яни садакьа я лугьузва. والنبي صلى الله عليه وسلم غالب ضحك النبي صلى الله عليه وسلم التبسم، يعني وسط، لا يضحك كبير، ولا دائما لا يضحك، تبسم وسط. نعم. Жи дин юкьван дин я. Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام, яни сив ахъайна къах-къах-къах хъуьредай тушир. Ва я ки сив кӀевна гьакӀа ма икӀа, чин икӀа акъудна ва гьамиша чина хъуьрена аваз, яни икӀа сарар аквадай ва икӀа, им Расулуллагьдин рехъ я, сунна я, عليه الصلاة والسلام. يا أخي، لو تتبسم الآن لي، هذه صدقة بدون أن تدفع مال. تبسمك في وجه أخيك صدقة، يقول النبي صلى الله عليه وسلم. Стхани, تصدق يا أخي. Стхадин чине хъуьруьн, яни пул галачиз гузвай садакьа я. Хъуьрена кӀанда. نعم. وحتى الدين الإسلامي جاء حتى نبشر الناس، حتى غير المسلمين، نقول: "تعالوا ادخلوا في الإسلام، بشرا ويسرا ولا تعسرا"، وصية النبي صلى الله عليه وسلم للدعاة. Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лугьудай тир: рагьатар ая, шад хабар це, четинар мир. Чна гъейри мусурманриз и жи иер диндиз эвер гана кӀанзава чине хъуьруьн аваз. ما يضحك بعض الناس أبدا. Бязи инсанар вообще хъуьрезвай туш. لماذا؟ Вучиз? الله سبحانه وتعالى أنزل إلينا هذه الشريعة لأن هذه الشريعة فيها طمأنينة، فيها سعادة، فيها فرح، تفرح بفضل الله بنزول القرآن. И дин Аллагь Таалади ракъурнавайди чун жи рикӀер шад хьурай, секин хьурай лагьана. Яни вучиз чун шад жедач хьи, Аллагь Таалади чаз Къуръан ракъурнава, дин ракъурнава, чун шад я, жи рикӀ секин я. الفرح المذموم هو يكون عن تكبر، ترفع، مثل قارون، فرعون. هذا فرح مذموم. وإلا فرح ممدوح. Има шариатди ихтияр ганвай хъуьруьн я, шад хьун я, секинвал я, рикӀин шадвал я. Амма Аллагь Тааладин душманрин такаббурвал аваз я, амма инсанар вишелай агъуз кьуна, икӀа, вичи вич вине кьуна шад хьун, хъуьруьн, ам шариатда ихтияр авай туш, гьарам я. ونعم، لأن بعض الناس يقول: "أنتم سنة، لا تبتسموا". Бязи инсанар, لماذا؟ Бязи инсанар лугьузва хьи, куь суннада атанва хъуьруьн. Вучиз хъуьрезвач, я стха?